hte tengman ai tara agyi ni, dai ni du sa ai nu wa hpung sha ni hte, shi sha hte rau shanglawm shingjawng na rai nga ai, state shagu na ramma manaw manang ni yawng hpe ndai shara kaw na shi sha hkungga jaw dat nngai law. Shi sha gaw Michigan buga hkalup hpung hta shanu shingbyi nga ai, shi Malut Nlu Jat Si Awng re. Ya shi sha shakrai shingjawng na ja chyum ga gaw, 37 lang na Shakawn Kungdawn laika, dawgyi 1 kaw na 10 du hkra re. Dawi a matu, n shawp ai ni a lam myit hkum kahtet ai, n hkru ai amu galaw ai ni hpe hkum manawn ai, tsingdu zawn shanhte alawan dan kau ai hkrum nna, tsit lali ai makru zawn nyip mat na mara ai. Yehowa hpe shamyet shanat nga nna kaja ai amu galaw u. Dai mung hta shanu nga nna sadi sahka hpe tang u. Yehowa hta sharawng nga nna na a myit hpyi ai hku shi nang hpe jaw na ndai. Na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na rin dai. Shi gaw na a dinghpring ai hpe sawmrawng nhtoi zawn, na a dawdan ai hpe jan pungding shingkang zawn shapraw dan na ra ai. Yehowa a man e amu sha nga nna shi hpe ala nga u. Myit magaw ai hku maw nna shabyin lu ai hte, n hkru ai lam hta awng nga ai wa a jaw e, myit hkum kahtet ai, masin pawt ai kau u, n-yun hkum bu ai, myit hkum kahtet ai, yubak sha pru na ra ai. N shawp ai ni kran kau ai hkrum na mara ai. Yehowa hpe myit mada ai ni lamu ga hpe madu lu na mara ai. Gade n na yang, tara n lang ai wa nga nga lu na n rai. Shi shanu ai shara e tam yu yang, shi n nga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law.